Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр мана һарцд. Хальмгин күүкд улс эк-арһлач зурад орлцҗ, эврә седвәрән күцәхд 100 миңһн арслң мөңг авч чадҗана. Хальмгин номин цутхлңгин көдләчнр цааҗллһнла харһсн хальмгудын туск архивн документс Красноярск крайд хураҗ авч ирв. 870 орм, 7000 һар эрлһс орулгдсмн. Хальмгин ик сурһулин бакалавриатин болн специалитетин очн болн заочн янзин зураһар приемн комисс ашмуд диглв. Ода эн болн талдан төрмүдин тускар тодрхаһар. Хальмгт эк-арһлач зурад орлцх эрлһс цааранднь орулҗ авгдҗана. Тавн өдрмүдин эргцд орлцачнр лекц соңссн деерән бизнес негдлтсин дамшлтта элчнрлә харһҗ күүндхмн. Сурһулин цуг йовудын кемд марһана орлцачнр эврә бизнес седвәрән авсн медрл болн дамшлт олзлҗ күцәхмн. Сүл өдр орлцач болһн эврә төсвән экспертнрин жюрин өмн харсхмн. Дииләч 100 миңһн арслң мөңг авхмн. Давсн җил эврә эмчин кабинет секссн эмч-невролог Баина Эрнҗенован бизнес седвәр цуһараһаснь сән гиҗ шүүгдҗ авгдсмн. Эн зурад күцц нас күрәд уга бичкдүдтә болн декретн амрлһнд бәәх күүкд улс орлцҗ чадҗана. Зураһин һол күцлнь — орлцач бизнес седвәртә болх зөвтә. Эрлһсиг эн кемд арһлачин үүлдвр эс күцәҗәх, эс гиҗ бизнест җил болад уга күүкд улс орлцх арһ авчана. Әрәсән номин академин хальмг номин цутхлңгин номтнр Красноярск крайд давулсн экспедицин ашар РИА Калмыкиян барин цутхлңд давсн брифингин йовудт хувалцв. Экспедицин йовудт эдн тууҗин көрңгүдт болн әмтн бәәдг һазрин архивст одв. Һол күцл — карточкин тоод орсн улс олҗ, эднә җирһл-бәәдл медҗ авлһн. Красноярск крайин номин дегтрин саңд Әрәсән номин академин хальмг цутхлңгин көдләчнр тер җилмүдин района газетмүд хәләҗ, мана һазрин улсин көдлҗ, крайин эдл-ахусин делгрлтд орулсн тәвцд нерәдсн статьяс олҗ авв. Эдл-ахусин дегтрмүдт хальмг өрк-бүлмүд олҗ авлһна болн архивин документс сүүдрүллһнә ик көдлмш кегдв. Хәәврин көдлмш района архивст давулгдв. Энд эдл-ахуна дегтрмүдт, олн организацмудт авсн җалвин, күн болһна туск бичмр зәңгс, райсоветин исполкомин зааврмуд олгдв. Хальмг ик сурһульд бакалавриатин болн специалитетин очн болн заочн янзин зураһар приемн комиссин давулсн көдлмшин аш диглгдв. 878 бюджетн орм, 7000 шаху эрлһс орулҗ өггдв. Давсн җиллә дүңцүлхлә, үзүмҗ 1,6 процентд өсв. Цуһараһаснь ик эрлһс юриспруденц, государственн болн муниципальн заллт, эсв болн компьютерн ном мергҗлтәр орулгдв. Хальмгин опорн ик сурһулин ректор Бадма Салаевин темдглсәр, приемн комиссюр орн-нутгин 43 регионмудын болн 30 өөрхн болн хол бәәх орн-нутгудын абитуриентнрәс эрлһс орв. Эн җил ик хүврлт целевой сурһульд авлһнд орв. Әрәсән Федерацин правительствин шиидврәр документ орулҗ авхла «Работа в России» негдсн цифровой платформ олзлгдсмн. Энд абитуриентнрт эн янзар сурһуль сурхла ямаран дөң авх болн целевой сурһулин талын туск зәңг орулгдсмн. Хальмг ик сурһулин ректор онц оньг ик сурһулин приемн комиссин күцәсн көдлмшт күргв. Энүг Әрәсән Федерацин ик сурһулин болн номин министерствин 2024-гч җилин приемн комиссин оперативн штаб темдглв. Магистратурин зурад орулһна дарани девсң ноха сарин 9-лә давхмн. СПО-н сурһульд орулһн ноха сарин 18-лә болхмн. Ик сурһулин элчнрин темдглсәр, бооцаһар сурһульд орх 2000 үлү эрлһс орв. Энүнд Әрәсән регионмудын болн һазадын ордудын иргнмүд йовна. Эдниг сурһульд авчах зәрлг ноха сарин 30 күртл һархмн. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар долан аюлта йовдл учрв. Энүнд һурвн күн әмнәсн хаһцв, йисн күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 26 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн долан иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 8083 шиидвр батлв. Ода сүл зәңг. 100-ас болн 500 әмтн бәәдг Хальмгин селәдиг йовдг радиотелефона залһмҗар тетклһнд дууһан өглһнә керг эклв. Дууһан 18 нас күрсн, регионд бәәх һазрт оньдин тоод йовх улс өгч чадҗана. Эрлһ эврән болн хамдан негдҗ өгч болҗана. Эн җил эврә дууһан шүүҗ авсн әмтн бәәдг нег һазрт өгч болхмн. Кемр эрлһнд өгсн дун негнәс үлү әмтн бәәдг һазр зааҗахла, әмтн бәәдг түрүн заагдсн орм тоолгдхмн. Эврә тоолвран «Госуслуги» порталын шишлң әңгд үлдәҗ болҗана. Дәкәд болхла цаасн бичгәр, Әрәсән почтар, цифровой делгрлтин, залһмҗин болн олна коммуникацин федеральн министерствүр илгәҗ болҗана. Дууһан өглһнә керг 2024-гч җилин үкр сарин 17 күртл давхмн. Эн дууһан өгсн ашар 2021-гч болн 2022-гч җилмүдт Хальмгин 11 әмтн бәәдг селәд эн цага сотов залһмҗар болн түргн интернетәр теткгдв. 2024-гч җилин чилгч күртл дәкәд олн әмтн бәәдг зурһан һазр эн цага залһмҗин таалта болхмн гиҗ региона цифровой делгрлтин министерств зәңглҗәнә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.